شرف مند بنوکا ہرکوک، اینو نن بسنو محمد رمضان زیدی والا نا جاگہ۔ او اسہ عظیم ءُ فنکار اس جھالاوان اسکہ اور اس تینا تہٹی اسہ ادارہ اس اسکہ۔ انتہائی مخلص ءُ بندغ اس ئس، تاریخی ءُ بندغ اس، شاعر جھالاوان اسکہ اور او کہ ارے تینا علم ءِ ڈکتوکہ میوزک نا میدان ٹی۔ او تینکہ شاگرد پیدا کریسس، نہ بیرہ تینا خاندان ٹی بلکہ جھالاوان ٹی اونا کیہی شاگرداک ودی مسنو اور اینو کہ ارے اودے دعا کیرہ، جواننگا لوز آتیٹ یاد کیرہ تہ۔ تو نن اینو بسن دا اسہ تاریخی ءُ جاگہ سے، تاریخی ءُ بندغ ئسے نا کہ ارے اینو خاندان تو، خاہوت تو ننا ملاقات مننگ ٹی ءِ۔ اوکا پد کہ ارے اونا کزیت آن پد انتہائی جھالاوانی میوزک نا میدان ٹی، ساز نا میدان ٹی نقصان اس مس۔ تو اوکا پد اونا بھلا فرزند مار ذوالفقار زیب، اونا کہ ارے ہمو ہراکہ تربیت ءِ حاصل کرس اونا نگرانی ٹی، اودے جاری ساری تخا۔ ماشاءاللہ اوفتا اسہ گروپ اسے، ہندا کہ ارے اونا لیگیسی ءِ اودے زندہ تخانے۔ اور شاعر جھالاوان داسہ اونا پن ای قرار تسنٹ کہ شاعر جھالاوان کہ ارے اینو پگہ ذوالفقار ءِ، چونکہ اوفتا ہرکہ ساز آکو، طریقہ آکو، ساز خلنگ نا انداز ءِ، شاعر آکو، او کہ ارے ہمے جھالاوانی انداز ءِ، طریقہ ءِ ہرکہ او باوہ پیرہ غاتا اسکہ۔ تو اینو بسنن اوفتا وطاخ ٹی۔ حال احوال کینہ تا۔ ذوالفقار بھائی، امر اس؟ جوڑ اس؟ خیر سر، پہ خیر مسنے۔ ٹھیک ٹھاک مزاج؟ اللہ نا احسان شکر ءِ۔ شکر۔ نما استاد بالکل یقیناً کہ نما والد صاحب اسکہ۔ اور پروگرام آتے نن خننہ، ولا ماشاءاللہ نی اوڑے او ٹائما دمبور خلیسہ جاگہ سے آ، اور اوفتو اوار اس، تو اخس ہیل کریس اودانا، او دا علاوہ نا پین استاد دیر اس یا جند اسکہ صرف استاد؟ سر، ننا جند اسکہ۔ اچھا، او والد صاحب نا نما جند اسکہ او؟ جی۔ تو ماشاءاللہ اونا خلقی آ شعر آک اندازہ اٹ خلقی و شعر خلقس نمے یاد ءِ؟ او حساب ہی اف سر۔ اور او خلقی آ شعر آتا اینو بندغ بنک اور سدا بہار او شعر او تا۔ جی ہاں، بالکل۔ تو نم کوشش کیرے زیادہ خلقی و شعر او دانبا خلیرے یا؟ ہاں سر، خلقی و خلینہ۔ خلقی و خلیرے۔ انتئے خلقی آ شعر آک ہمیشہ سدا بہار او مریرہ، اوفتے ٹی ننا مش تا تعریف ءِ، ننا جل تا، جر آتا خوبصورتی نا، اور جھالاوان نا تو مشک ہمیشہ سدا بہار اریر اور انسان نا تعلق بھی فطرت تونے۔ بالکل۔ اور مش ءِ خسی، خاسن، بزگل، اور دا ننا کہ ارے خرونی، دافتے انسان بنگ پسند کیک تا۔ جی۔ تو دا سدا بہار او مریرہ، دہننگا خلقی آ شعر آک ہمیشہ فنکار ءِ زندہ تخرہ۔ جی، بالکل۔ تو بالکل دا نما جوانو طریقہ سے خلقی آ شعر خلنگ دا ءِ۔ تو داسہ ننے اسہ کماشان نا جوانو خلقی و شعر اس بنف تاکہ ننا است خوش مرے۔ ہاں، مرسی۔ ٹھیک۔ اے صنم خنک نا خمار، اے چنا خنک نا خمار، دہنکہ لالے رنگ ٹی آبروک نا سم خلیرہ، دہنکہ لشکر جنگ ٹی نظر ٹوسم تے خلیرہ، دہنکہ ظالم تے است ٹی۔ ہوپہ ہوپہ جی چنا نی، ہوپہ ہوپہ جی چنا نا جہے دیری ہلیک۔ ہر خنی کن ریڑہ تیسہ گل زمین بلخا خلیک۔ ہر خنی کن ریڑہ تیسہ گل زمین بلخا خلیک۔ اے صنم خنک نا خمار، اے چنا خنک نا خمار، دہنکہ لالے رنگ ٹی آبروک نا سم خلیرہ، دہنکہ لشکر جنگ ٹی نظر ٹوسم تے خلیرہ، دہنکہ ظالم تے است ٹی۔ چاردہ نا تو بے پھل آتا، چاردہ نا تو بے پھل آتا، نیام ٹی خوش توسنوس۔ خن تے تو کجل خمارا است ٹی سم خلکنوس۔ خن تے تو کجل خمارا است خلکنوس۔ اے صنم خنک نا خمار، اے چنا خنک نا خمار، دہنکہ لالے رنگ ٹی آ بروک نا سم خلیرہ، دہنکہ لشکر جنگ ٹی نظر ٹوسم تے خلیرہ، دہنکہ ظالم کوست ٹی۔ من ندیدم ہچ جائی، من ندیدم ہچ جائی، یک درخت چاری گل، چشم نرگس زلف سنبل لال لب رخسار گل، چشم نرگس زلف سنبل لال لب رخسار گل۔ اے صنم خنک نا خمار، اے چنا خنک نا خمار، دہنکہ لالے رنگ ٹی آ بروک نا سم خلیرہ، دہنکہ لشکر جنگ ٹی نظر ٹوسم تے خلیرہ، دہنکہ سیمار پڑو ٹی۔ بے وفا غا دوست، اے بے وفا غا دوست، است تننگی افک روا۔ بے وفا اگر حور سے نی ہپہ اونا پارہ غا، بے وفا اگر حور سے نی ہپہ اونا پارہ غا۔ اے صنم خنک نا خمار، اے چنا خنک نا خمار، دہنکہ لالے رنگ ٹی آ بروک نا سم خلیرہ، دہنکہ لشکر جنگ ٹی نظر ٹوسم تے خلیرہ، دہنکہ ظالم کوست ٹی۔ قاصد پاریٹ گداراٹ، قاصد رمغاٹ گداراٹ، ہنے تے دوست سلام۔ دو تفوک نی پاتہ رمضانی ارے نا تو غلام، دو تفوک نی پاتہ رمضانی ارے نا تو غلام۔ اے صنم خنک نا خمار، اے چنا خنک نا خمار، دہنکہ لال رنگ ٹی آ بروک نا سم خلیرہ، دہنکہ لشکر جنگ ٹی نظر ٹو سم تے خلیرہ، دہنکہ ظالم کو است ٹی۔ واہ، ذوالفقار جان، واہ۔ شرف مند آ بنوکاک، اسہ شعر اس بنگورے، محمد رمضان زیدی والا نا فرزند، اونا ہی شعر اس خلکک ماشاءاللہ۔ انت خیال آک تا مسونو، انت سوچ آک تا مسونو، انت انداز اس تا مسنے۔ تو شے تے بندغ بنک، بالکل ہمے وخت آک انسان ءِ یات بریرہ اور خیال آک، تصور آک انسان ءِ ہمیڑے کارہ اور انتہائی سرور سکون اس بندغ ءِ ملک۔ تو شاباس ءِ دافتا کہ ارے اولاد آتے، اوفتے ہیت ءِ ہلکونو، ہمو ہی لیگیسی، ہمو انداز طریقہ اختیار کرینو، داسکان ننا ثقافت جھالاوان نا زندہ ءِ۔ اور ہندا ہی شاعر آکو کہ شے تیٹی ننا ثقافت نظر بریک اور خوبصورتی نظر بریک، جھالاوان نظر بریک، بلوچستان نظر بریک۔ تو شعر اس داسہ بنگورے، ذوالفقار زیبا کہ ارے اونا محمد رمضان زیدی والا نا بھلا فرزند ءِ، اور اینو اونا خلق ٹی بسونن، اونا یاد اس تازہ کننگ کے۔ تو شے تے بننہ بالکل ہمے یاد آک، تاریخ آک ننا یاد بریرہ۔ انتئے کہ دا شاعر آک ننا خلق آ مریرہ، دا ننا ثقافت ءِ، ننا براہوئی لوزاتے، بلوچی لوزاتے سینہ در سینہ آ تساک کیرہ، کیہی لوزاک ہمو گوم مروک آک اوفتے زندہ تخرہ اور ثقافت ءِ بھی ننا زندہ تخرہ، ہمو ثقافت نا ہیت آک مریرہ اوٹی۔ تو اسہ شعر اس انشاءاللہ داسہ پین بنون یعنی۔ دا چوٹوکو ماشاءاللہ ذوالفقار نا بھی دافتے ٹی اولاد آک اریر، قربان بھائی نا کہ او قربان کہ ارے، او بھی ماما رمضان زیدی والا نا مارے، دا چنکا چناکو پگہ دے دا ہندا ہی علاقہ نا ثقافت ءِ زندہ کرور، ہندا ہی علاقہ نا خزم و خواجہ غاکو اور ہندا ہی شاعر جوڑ مرور، ہندا ہی جھالاوان نا تصویر ءِ مخلوق ءِ نشان ایتور، مونا ایتور۔ انت حال، جوڑ ارے؟ ٹائٹ ارے؟ او نا، ماشاءاللہ، زبردست، زبردست۔ پن ءِ دیر ءِ؟ فرمان ءِ۔ نا پن دیر ءِ؟ کنا پن ءِ۔ نا پن دیر ءِ سنگت؟ کنا پن ءِ فہد۔ فہد، نا پن دیر؟ رحمان۔ رحمان، واہ، نا پن دیر؟ فرقان۔ فرقان، نی پن؟ نا پن دیر؟ اویس۔ نمے شعر بریک بفک؟ چونکو شعر اس کن خلبو۔ شعر اس، خلبو شعر اس۔ دادی، او خلبو سنگت۔ شاباش، شاباش، او ہراد مرے، مرے۔ ٹیٹلو۔ ٹیٹلو۔ ٹیٹلو اور بفک۔ او، ہرا بریک نمے دے خل۔ خلوات؟ نی خل، نی خل۔ ہاں، نی خلک۔ ٹیٹلو شودان، آپکو نودان، یا خدا اینو نی خیر انا پر کیس، جمر تپینے خیر انا پر کیس، ٹیٹلو شودان، ٹیٹلو شودان، آپکو نودان، یا خدا اینو نی خیر ان۔ اوکا مصیبت۔ واہ بھائی، انت شعر اس خلکوس۔ پن ءِ دیر مس؟ فرمان۔ فرمان یار، واہ، نی تو بھلو شاعر اسے۔ پین دے دار سیر شعر چائک۔ اویس، اویس جوان، اویس پاوا، شعر اس۔ ہاں، صحیح، بر۔ او مچے دمکا، دا دے لکاو، بر۔ الان سکا، او۔ تنی کنا یار، او۔ نیکن میرو، ٹی بیمار، واہ۔ نیکن مروٹ ای بیمار، اللہ چائے کسوئی تیٹی در یازار، او اللہ ناس کا چنے کن یار، نیکن مروٹ ای بیمار۔ واہ بھائی، نم تو بھلو شاعر ارے۔ پین دیر داڑے نم ٹی شاعر؟ دا اس، دا خلو شعر اس گڑا۔ نی پاوا؟ ہاں؟ پاوا۔ شیشہ نے اونا مہربان ناصر جان، اللہ اوفتے سلام کرے نماز درکے مت شیشہ نے اونا مہربان ناصر جان، اللہ اوفتے سلامت پہ ننا زندگ مت شیشان۔ اونا مہربان ناصر جان، اللہ اوفتے سلامت پہ ننا زندگ مت شیشان۔ اونا مہربان ناصر جان، واہ، واہ، اللہ اوفتے سلامت ننا زندگ قیامت شیشان۔ اونا مہربان ناصر جان، اللہ اوفتے۔ واہ بھائی واہ، داسہ نمے انعام اس چوٹ دا کل ءِ۔ او انعام اس چوٹ نمے۔ ولدا بشخورے تیچ کس شعر ہمو بشخور تہ پین دے خلک۔ خلیسہ، خل بوسٹس۔ پین دے خلک۔ ہاؤ۔ شکر پر۔ ہاں، چل۔ ہاؤ، خلا شعر اس۔ اللہ اوفتے سلامت۔ آ، پین اس۔ بابا کبھی۔ پین اس۔ ٹیٹلو خلکو نے پین دے نی نہ، دا ہمو دا او مچے۔ فہد، فہد، فہد خلوا۔ مشکو خلو۔ ٹیٹلو شودان۔ آ، ٹیٹلو لگا۔ نہ، اے مشکو نہ خل۔ مشکو والے خل۔ جی، مشے مارو پیش را مارو کا منا در۔ او بفک۔ ارا، ہاں۔ برے، ارا، برے۔ برے نی ہمیں تو پار۔ الے کنے کا مسداری۔ او موت خطو۔ الے کنے کا مسدار کنے۔ سر زبر تینا کٹ مسا، الے کنے کا مس۔ واہ بھائی واہ، او کا الے کنے کا مسدار۔ مشا زیبل تینا کاٹمے مشا، داڑے کنے گرمی ہوشا۔ واہ واہ یار، واقعی دا شار نا گرمی سے خراب ءُ۔ ٹھیک ہے، شرمندہ منوکاک، مقصد داسکہ محمد رمضان زیدی والا نا خاہوت ءِ، ماشاءاللہ دا چنکاک تو دا ذہنی طور پر بالکل تیار ءُ۔ بروکا کرے ننا علاقہ نا ہندا دوئی فنکار آک، ہندا ہی شاعر آک ءُ۔ تو امید ءِ کہ انشاءاللہ ننا ثقافت دافتا وجہ غان زندہ مرو۔ شرمندہ منوکاک، ننا پروگرام جاری و ساری ءِ، محمد رمضان نا خاہوت تو اینو نا ملاقات ءِ۔ اور اونا یاد ٹی دا مختصر آ پروگرام ءِ کننگ ٹی اُن۔ اسہ پروگرام اس باقاعدہ زوت اونا یاد ٹی مرو، انشاءاللہ ہنون بھلونگ نا میڑے جنگل آ دیتا اوڑے پروگرام اس مرو، لیکن دا ہم پروگرام اسے۔ اور دا چنکا چناک اوتا نواسک، گڑاساک محمد رمضان زدی والا نا کنا رہی آٹو، دا بھی ماشاءاللہ شعر خلیرہ۔ اوکا علاوہ کہ ارے ذوالفقار زیب کہ اونا فرزند اس شعر اس ننکہ خلک، داسہ شعر اس پین پارون تا خلے، داسہ خلقیو۔ گل محمد صاحب کہ ارے، محمد نور صاحب نا کہ ارے، مارے فرزندے۔ او کہ ارے، ہندن سمجھ کہ اونا والد صاحب اور محمد رمضان زدی والا ایلم اسرکہ۔ او فن ءِ کہ ارے، محمد نور آ ہیل کرے۔ محمد نور بھاز بھلو سروز نواز اس اسکہ، جھالاوان نا پن ءِ روشن کریسس۔ اور قربان علی، او محمد رمضان زدی والا نا او ہم مارے، ماشاءاللہ، سہ تاری سے ہندنو خلے کہ سہ تاری تا صفا ہیت کیک اور جھالاوان نا ثقافت ءِ زندہ کرینے۔ تو ذوالفقار بھائی، شعر اس خواست کینہ، اسہ پین ننے بنفس۔ حاضر ساں۔ ٹھیک ہے، منت وار نما۔ او غصہ زیبا کرینے، غصہ اوڑا مروفٹ، اونا ڈکھ و درد ءِ است آ نسل دروفٹ۔ غصہ زیبل کرینے، غصہ اوڑا مروفٹ، ہنینا اونا ہیت آتے تینا است آ نسل دروفٹ۔ او ہلار اسہ کنے و زیدل نا دا مچ آتا زیبا کنے الا ہنا پین انا بچ آتا ءِ۔ او ہلار اسہ کنے و زیدل نا دا مچ آتا زیبل کنے الا ہنا پین انا بچ آتا ءِ۔ او غصہ زیبا کرینے، غصہ اوڑا مروفٹ، ہنینا اونا ہیت آتے تینا است آ نسل دروفٹ۔ غصہ زیبل کرینے، غصہ اوڑا مروفٹ، ہنینا اونا ٹرانتے تینا است آ نسل دروفٹ۔ او پاٹ ئسے گڈیوہ کولاچی نا جل تیٹی، بیتی کنگٹ ہلکرکہ است ئنا نیکی نل تیٹی۔ او پاٹ ئسے گڈیوہ کولاچی نا جل تیٹی، بیتی کنگٹ ہلکرکہ نیکی است ئنا زیبا نل تیٹی۔ او غصہ زیبا کرینے، غصہ اوڑا مروفٹ، ہنینا اونا ہیت آتے تینا است آ نسل دروفٹ۔ غصہ سا کنا کرینے، غصہ اوڑا مروفٹ، ہنینا اونا ہیت آتے تینا است آ نسل دروفٹ۔ تا سنگت کنا ملا سے اودے دیر ایتیوہ چنکا تا اے۔ او پاٹ ئسے گڈیوہ کری نا دا شنکا تا، سنگت کنا ملا سے اودے دیر ایتیوہ چنکا تا اے۔ او غصہ زیبا کرینے، غصہ اوڑا مروفک، ہنینا اونا ہیت آتے تینا است آ نسل دروفک۔ غصہ سا کنا کرینے، غصہ اوڑا مروفک، ہنینا اونا ہیت آتے تینا است آ نسل دروفک، ہنینا اونا ٹانتے تینا است آ نسل دروفٹ۔ بھاز بھاز منت وار ذوالفقار زیب بھائی، ننے منہ شعر کماشان نا بنفس، انتہائی ننے خوشی مس، یاداک تا تازہ مسو۔ چوٹو تو بھی ملاقات مسک۔ بس بھاز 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 نما منت وار۔ اسہ پروگرام اس جوانو کریرے۔ انشاءاللہ زندگی مس اسہ جوانو پروگرام اس اونا یاد ٹی مرو۔ ٹھیک ہے، بھاز زوت، بھاز بھاز منت وار۔ شرمال بنوک، اللہ حافظ۔